مےٚ اوس بڑٕ شوق، مےٚ چھَنہٕ باسان یِم چھِ مےٚ کورِ، مےٚ چھِ باسان یِم چھِ مےٚ نیٚچوۍ۔ بہٕ چھَس یِمَن بِلکُل ٹرٛیٖٹ تِتھَے کٔنۍ کَران۔ کورٮ۪ن ہٕنٛدِ کھۄتہٕ کَران، نیٚچوٮ۪ن کھۄتہٕ کَران، یہِ چھِ مےٚ کورِ۔ مےٚ اوس بڑٕ شوق کہِ بہٕ دِمہٕ یِمَن میکھل۔ نمسکار، تُہۍ چھِو وٕچھان دی رایٹ نیوٗز تہٕ بہٕ چھَس سُمن بٹ۔ آز چھَس بہٕ آمٕژ وٕنکیٚنَس أکِس میکھلہِ پٮ۪ٹھ۔ یہِ میکھل چھِ واریاہ سپیشل۔ سُہ کیازِ چھِ سپیشل؟ یہِ آسیو تۄہہِ ییٚمِس کُن وٕچھِتھٕے گوٚمُت انداز، کیازِ کہِ آز چھِ اَسہِ أکِس لۄکچہِ کورِ ییٚتہِ میکھل۔ آز چھِ یِمن دۄن بیٚنٮ۪ن ییٚتہِ میکھل، تَمہِ کِنۍ چھِ یہِ اَسہِ سپیشل أزیُک دۄہ۔ گۄڈٕ کرٕ بہٕ پننہِ ٹی آر این ٹیم ہٕنٛدِ طرفہٕ یِمن، أمۍ سٕنٛدۍ یِم پیرنٹ چھِ، یِمن کرٕ بہٕ مُبارک۔ تۄہہِ چھُو مُبارک واریاہ۔ Thank you, thank you. تۄہہِ کیٛاہ اوس منَس منٛز کہِ آز دِمو أسۍ کورٮ۪ن میکھل؟ یِتھ کٔنۍ أسۍ آمٕتۍ چھِ وٕچھان کہِ عموٗماً چھِ دِوان لٔڑکَن میکھل، کیٛازِکہِ برٛونٛہہ پٮ۪ٹھ چھِ ٲسمٕژ میل ڈامِنیٹِڈ سوسایٹی سٲنۍ۔ پَتہٕ کٔرٕکھ واریاہو میکھل، مگر کَم، تِتھ کٔنۍ نہٕ کینٛہہ۔ آز ییٚلہِ اَسہِ بوٗز آز چھِ کورٮ۪ن دِنہٕ ییٚتہِ میکھل، أسۍ آے دَوان دَوان یور۔ تُہۍ ؤنۍتو کہِ تۄہہِ کیٛاہ اوس منَس منٛز یِمَن میکھل دِنَس؟ مین فوکس گژھِ آسُن کہِ اِکویلٹی گژھِ آسٕنۍ۔ اگر لڑکس دِوان تہٕ کورِ کیٛاہ چھَنہٕ دِوان؟ آ۔ تہٕ تَمے خٲطرٕ میٛانہِ مدر فادر تِمو کوٚر ڈِسایڈ۔ اچھا۔ کہِ أسۍ دِمو کورٮ۪ن تہِ میکھل، وِچ اِز اِکویولینٹ ٹُو لڑکن تہِ دِوان چھِ، سیم ٹُو۔ آز چھِ أسۍ وٕچھان کورٮ۪ن تہٕ لڑکن منٛز چھَنہٕ کانٛہہ فرق۔ بِلکُل۔ برٛونٛہہ اوس یہِ کوٗر ٲس زٮ۪وان، تیٚلہِ اوس گژھان مٲلِس ماجہِ تہِ موٗڈ خراب تہٕ باقین گٔیاو ٲستی۔ مگر آز چھِ برابر، ییٖژاہ أکِس لڑکس زینس خوشی چھِ گژھان، تیٖژٕے چھِ گژھان کورِ زینس پٮ۪ٹھ تہِ۔ تَمہِ کِنۍ چھُ تۄہہِ آز واریاہ بولڈ سٹیپ تُلمُت۔ یہِ چھِ سانہِ کٔمنِٹی واریاہ فخرٕ ہٕنٛز کَتھ۔ بِلکُل۔ تُہۍ ؤنِو بیٚیہِ اَتھ مُتعلِق کینٛہہ؟ یہ کافی فخر، یہِ چھُ واریاہ فخرٕچ کَتھ۔ آے تھِنک، اس کو دیکھ کے کافی لوگ یا باقی لوگ تہِ کرن پہل کہِ کورٮ۪ن دِتِن میکھل۔ یِمن تہِ بڑِ بوٚڑ کانفِڈنس روزان کہِ أسۍ تہِ ہٮ۪کو تِمن برابر کٔرِتھ، لڑکہٕ چھِ کران میکھل، اَسہِ تہِ چھِ کورٮ۪ن تہِ میلان میکھل۔ سو دیٹ کُڈ بی وہ الگ تھوڑا ہوگا اور کیا۔ یہِ چھِ واریاہ خوشی ہٕنٛز کَتھ نا کہِ اَسہِ کُن وٕچھِتھ آز تُہٕنٛدِس یَتھ یُس تۄہہِ یہِ سٹیپ تُلوٕ آز، اَتھ کُن وٕچھِتھ وٕچھو أسۍ کہِ سون سماج کوٗتاہ ژَلہِ برٛونٛہہ کُن یہِ قدم۔ تۄہہِ چھُو بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ سانہِ طرفہٕ مُبارک۔ یِتھ کٔنۍ اَسہِ ووٚن کہِ یہِ چھِ سانہِ کٔمنِٹی خٲطرٕ آز بَڑٕ پراوڈٕچ کَتھ کہِ سانٮ۪ن کورٮ۪ن دۄن چھِ یِوان میکھل کرنہٕ۔ ؤلِو، یِہِنٛز دادی سۭتۍ کَرو أسۍ کَتھ کہِ یِمَن وٕچھو، یِمَن کیُتھ چھُ باسان أزیُک یہِ دۄہ۔ نمسکار۔ نمسکار، اورزوٗ مارا، بھگوان تۄہہِ تھاوُن۔ تۄہہِ چھُو مُبارک سانہِ ٹی آر این ٹیم طرفہٕ۔ اورزوٗ مارا، اورزوٗ مارا، بھگوان تۄہہِ وارٕ وَتہِ تھاوُن۔ أسۍ مارا چھِ واریاہ خۄش یَتھ فنٛکشَنَس منٛز۔ مےٚ اوس بَڑٕ شوق، مےٚ چھَنہٕ باسان یِم چھِ مےٚ کورِ، مےٚ چھِ باسان یِم چھِ مےٚ نیٚچوۍ۔ بہٕ چھَس یِمَن بِلکُل ٹرٛیٖٹ تِتھَے کٔنۍ کَران۔ کورٮ۪ن ہٕنٛدِ کھۄتہٕ کَران، نیٚچوٮ۪ن کھۄتہٕ کَران، یہِ چھِ مےٚ کورِ۔ مےٚ اوس بَڑٕ شوق کہِ بہٕ دِمہٕ یِمن میکھل۔ یہِ تُہۍ چھِو وٕچھانٕے، آز چھَنہٕ اَسہِ کورٮ۪ن تہٕ لٔڑکَن منٛز چھَنہٕ کانٛہہ فرق۔ مےٚ باسان تَمے تہِ چھُو تۄہہِ یہِ سٹیپ تُلمُت۔ سٹیپ تُلمُت، آ۔ مےٚ چھِ نیٚچِوۍ ہٕنٛز کورِ زٕ، تِمَن تہِ چھِ اَسہِ 2 ؤری برونٛٹھ دِژمٕژ میکھل۔ اچھا۔ آ، تِمَن تہِ چھِ دِژمٕژ 2 ؤری برونٛٹھ میکھل۔ آز ٲس مےٚ پنٛنٮ۪ن یِمَن شُرٮ۪ن میکھل۔ أسۍ ٲسۍ وٕچھان یہِ دِوان چھِ ٲسمٕژ میکھل، کورٮ۪ن چھِ ٲسمٕتۍ دِوان واریاہ برونٛہہ۔ مگر پتہٕ گوٚو اچانک یہِ غٲبٕے۔ دِژٕکھ پتہٕ، واریاہ کم لوٗکھ ٲسۍ یِمو پتہٕ دِژٕکھ یہِ۔ آ، منٛزٕ، منٛزٕ۔ مگر تۄہہِ کیٛاہ اوس منس منٛز کہِ چلو أسۍ دِمو یِمن یہِ، کورٮ۪ن میکھل؟ مےٚ اوس شوق برونٛٹھٕے، مےٚ ووٚن پتہٕ پننِس مےٚ یہِ چھِ سۄنہٕ، مےٚ ووٚن تِمن۔ اچھا۔ أسۍ بُلاے چھِ شُرٮ۪ن دِوان میکھل، دوٚپُن آ توشا چھِ میکھل دِمو۔ گوٚو سٹارٹ، دِژ مےٚ تِمن گۄڈٕنٮ۪تھ، وۄنۍ گوٚو مےٚ پنٕنۍ بچہِ، مےٚ دوٚپ وۄنۍ گٔے یِمن تہِ دِنۍ۔ اوس آسان سخت منس منٛز کہِ بیٚیہِ زندگی پٮ۪ٹھ چھُنہٕ آسان بھروسہٕ انسانس۔ آ۔ مےٚ دوٚپ چلو بہٕ تہِ کرٕ پنُن شوق پوٗرٕ۔ یِمن شُرٮ۪ن کیٛاہ باسان ییٚلہِ تۄہہِ یِمن سۭتۍ کرو کتھ کہِ میکھل دِمو تۄہہِ، یِمو کیٛاہ ووٚنوٕ؟ بہت خوش تھے، ٹٲٹھیا جلدی کرو، ہمیں میکھل ہے، ہمیں میکھل ہے، ہمیں میکھل ہے، بہت خوش تھے۔ یِمن منٛز تہِ چھُ سُے ایٚکسایٹمٮ۪نٛٹ یہِ تۄہہِ زِٹھٮ۪ن منٛز چھُ ایٚکسایٹمٮ۪نٛٹ۔ بِلکُل صحیح۔ چلو وارٕ کارٕ کٔرِن، برٛونٛہہ کُن وٕچھو أسۍ کہِ سانہِ کٔمنِٹی منٛز کۭتیٛاہ تُلن یہِ سٹیپ کہِ تِم دِن وۄنۍ کورٮ۪ن تہِ میکھل۔ میکھل، آ۔ بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ چھُو تۄہہِ مُبارک۔ أزکِس زمانہٕ چھُنہٕ کورِ تہٕ لٔڑکَس منٛز کٕہٕنۍ فرق۔ کٕہٕنۍ فرق چھَنہٕ۔ کَتھ منٛز چھِ کورِ پَتھ؟ کُنہِ منٛز چھَنہٕ کورِ پَتھ۔ ہر أکِس فیٖلڈَس، ہر أکِس فیٖلڈَس منٛز، کَتھ منٛز، کَتھ چیٖزَس منٛز چھَنہٕ تِم۔ لڑکیاں سب سے آگے ہے۔ بِلکُل۔ روزن تہِ گژھن سانہِ کورِ برٛونٛہہ کُنَتھ۔ تیٚلے تہٕ کَرِ سون سماج ترقی۔ ترقی، آ۔ اورزوٗ اورزوٗ بھگوان تھاوُن۔ نمسکار مارا۔ نمسکار۔ یِتھ کٔنۍ اَسہِ وٕچھ، آز چھِ أسۍ کورٮ۪ن دۄن دِوان میکھل۔ یہِ چھُ آمُت برٛونٛہہ پٮ۪ٹھ چھِ ٲسمٕتۍ دِوان، مگر منٛزٕ گوٚو اچانک یہِ لُپتہٕ۔ اَمیُک کیٛاہ وجہ ہٮ۪کان ٲسِتھ؟ تَتھ گوٚو مایگریشن کارن، یُس وۄنۍ ییٚتہِ اَسہِ مایگریشن آیہِ، جاے ٲس نہٕ تَمہِ وقتہٕ ییٚتہِ تِتھ پٲٹھۍ دِژ، وۄنۍ گوٚو بیٚیہِ پرٛچار، وۄنۍ دِژ دۄن ژورَن لٔڑکِیَن اَسہِ میکھل۔ أسۍ چھِ برونٛہہ کُن تہِ یَژھان کہِ لٔڑکِیَن تہِ دِیِو سا میکھل۔ تُہۍ ؤنۍتو، أمِس چھِ کوٗتاہ، یِتھ کٔنۍ وَنان چھِ کہِ لٔڑکَس چھُ یوٗتاہ مہتوٕ چھُ تَتھ، یِہِنٛز میکھلہِ یِوان دِنہٕ، کورٮ۪ن ہٕنٛز میکھلہِ کیٛاہ مہتوٕ چھُ؟ اَتھ تہِ چھُ برابر تیوٗتاہ مہتوٕ، یوٗتاہ لٔڑکَس مہتوٕ چھُ۔ پَنٕنۍ اگر اِچھا آسہِ، تُہۍ ہیٚکِو ہر کٲنٛسہِ میکھل، ییٚلہِ نہٕ پَنٕنۍ اِچھا آسہِ، تیٚلہِ کیٛاہ ہٮ۪کو أسۍ کٔرِتھ؟ أسۍ چھِ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ، اَسہِ نِش چھُ لٔڑکہٕ تہِ تیُتھ تہٕ لٔڑکی تہِ ساے، أسۍ ہٮ۪کو دۄنوٕنی میکھل دِتھ۔ اَسہِ منٛز چھَنہٕ کٕہٕنۍ فرق کورٮ۪ن یا لٔڑکَن منٛز، مگر مےٚ ؤنۍتو تُہۍ اَکھ کَتھ، ٲسٕس بہٕ یَژھان زانُن، یِتھ کٔنۍ لٔڑکَس یونہِ چھِ ترٛاوان تہٕ کورٮ۪ن تہِ چھا یونہِ ترٛاوان؟ بِلکُل، توٚتام چھُ روزان أمِس، یوٚتام یہِ ہسا میکھل یہِ خانٛدر چھِس کران، توٚتام روزِ أمِس نٲلۍ یہِ ہسا یونہِ۔ تَمہِ پَتہٕ روزِ أمِس مہرازَس أمۍ سٕنٛدۍ تِم ترٛےٚ لَر، بیٚیہِ یِم أمِس ترٛےٚ لَر، تَمہِ پَتہٕ روزِ شےٚ لَر أمِس مہرازَس تام۔ توٚتام مطلب چھُ ترٛےٚ یِم روزان أمِس خانٛدرَس تانۍ۔ خانٛدرَس تانۍ۔ تَمہِ پَتہٕ روزان تِم ترٛےٚ لَرِ أمۍ سٕنٛدِس مہرازَس، ییٚمہِ ساتہٕ خانٛدر کَرو۔ تُہۍ یَژھان کینٛہہ وَنٕنۍ پننہِ یَتھ کٲشِر کٔمنِٹی کہِ یِتھ کٔنۍ یِمو تُلہِ بولڈ سٹیپ، کہِ یِمن خٲطرٕ کینٛہہ تُہۍ وَنان کہِ یِم تہِ گژھن تُلٕنۍ سٹیپ کانٛہہ؟ أسۍ چھِ وَنان سٲری کٲشِرۍ گژھن، ییٚمِس نہٕ لٔڑکہٕ آسہِ، تِم گژھن پننہِ کورِ دِنۍ میکھل، ہر کانٛہہ گژھِ یَژھُن۔ سانہِ کٔمنِٹی منٛز چھِ واریاہ کَم وۄنۍ یِم أسۍ میکھلہٕ چھِ أسۍ دِوان، اس لیے چھِ سارنٕے کٔمنِٹی أسۍ أپیٖل کران کہِ تِم دِیِن سا کورٮ۪ن میکھل۔ أسۍ چھِنا وٕچھان، عموٗماً چھِ یِوان آز کل اکھ شُر تھاونہٕ۔ وۄنۍ یۄس نیٚچوٗ، یِتھُے أسۍ وَنان کہِ نیٚچوٗ یا کوٗر ییٚلہِ زٕ شُرۍ آسَن، تیٚلہِ چھِ دِوان أسۍ نیٚچوِس۔ وۄنۍ یۄس کوٗر چھِ، تَس چھِ ضروٗری وۄنۍ تیٚلہِ کورِ میکھل دِنۍ۔ بِلکُل، بِلکُل، تٔمِس گژھِ کورِ تہِ میکھل دِنۍ، کیازِ وۄنۍ آیہِ پرٛتھا، أسۍ آیہِ ژھۄٹان سۄ واریاہ، اس لیے گژھِ اَسہِ میکھل دِنۍ دۄنوٕنی۔ یُس پگاہ أمِس مٲلِس ماجہِ کینٛہہ ہیٚکہِ بُتھِ کُن اَصٕل چھُ، رُت چھُ، تَتھ منٛز کرم کٔرِتھ، کینٛہہ کٔرِتھ، اس لیے چھِ وۄنۍ لڑکی تہِ کرم کران، اس لیے پَزِ تٔمِس تہِ میکھل اَمی برونٛہٕے دِنۍ۔ تُہُنٛد واریاہ شُکریہ۔ یہِ وٕچھِو تُہۍ آز سانٮ۪ن کورٮ۪ن کِتھ کٔنۍ آیہِ میکھل دِنہٕ، یہِ چھِ سانہِ کٔمنِٹی واریاہ خوشی ہٕنٛز کَتھ۔ تُہۍ لیکھزیو کَمٮ۪نٛٹ سیٚکشَنَس منٛز ضروٗر کیٛاہ اَسہِ پَزِ یہِ پرمپرا برٛونٛہہ کُن پَکناوٕنۍ، اَسہِ کوٗتاہ پَزِ ساتھ دیُن، کیٛازِکہِ یِتھ کٔنۍ مےٚ ووٚن گۄڈَے کہِ برٛونٛہہ ٲسۍ کوٗر زینَس پٮ۪ٹھ أسۍ اُداس گژھان، مگر آز چھِ لٔڑکہٕ چاہے کوٗر زینَس پٮ۪ٹھ برابر خوشی میلان اَسہِ۔ کَمٮ۪نٛٹ سیٚکشَنَس منٛز لیکھزیو ضروٗر، مٲنزیو یہِ خوشی، یِمن دیٖزیو آشیٖرواد، بیٚیہِ ؤنزیو ضروٗر کہِ اَسہِ چھا یہِ پرمپرا برٛونٛہہ کُن پکناوٕنۍ۔ بیٚیہِ میلو وارٕ کارٕ تۄہہِ سۭتۍ جلدی، دِیِو اِجازت، نمسکار۔